مرگا پانگئے نا؟ اے کوم چاچاں دشتانی بازار تیاباں گیابان ءَ۔ اے کوم چاچاں دشتانی بازار تیاباں گیابان ءَ۔ اوری ءِ نوانا سبزینی دل درائیں واباں گیابان ءَ۔ پر کیپیں زہیری لنٹ گسی بروان۔ گلاں پانگئے؟ او۔ گلاں ترا مرگ ورگاں؟ او۔ گل کئی گاں؟ گلاں مئے گاں۔ تئی گاں؟ تو چشیں بکا گلاں مرگاں بال دیئے؟ ہاں؟ چشیں بکائے؟ تو بانگوایا۔ بانگوا کائے؟ او۔ پت کجام ودا روئے؟ ہاں؟ کجام ودا؟ روچ برکت بی رواں۔ روچ برکت بی روئے؟ او۔ گڑا گیشتر کجام ودا مرگ گلاں وراں؟ یکے صوبہ یکے بیگاہ۔ یکے صوبہ یکے بیگاہ۔ اچھا، گلاں کشے چنچو روچ ءَ کہ مرگ مطلب مور نہ ورنت ئے؟ گلاں کشے ہاں۔ اندازہ دہ 15 روچ ءَ۔ دہ 15 روچ ءَ؟ رودہ من مرگ نہ وراں۔ رودہ، رستن گڑا چہ مرگ آنگت ورگ آنت ئے؟ ای تیجا؟ من ای تیجا؟ او۔ رودگ چونی؟ ہاں؟ رودگ۔ رودگ مزن بی۔ سبزاچ پہ نی مرگ نہ ورنت ئے؟ او۔ تو مرگ پانگیا۔ گڑا اے چی ترا گون ایں؟ اے اشکرانگی۔ اے اشکرانگی چون اڈ کنت شیا؟ شیا ہمچین گپا لاٹ کنت، ایشی ڈوک مان کنت، چکر ننت ہلائی دیاں۔ چی واسطہ ہل دنت؟ مور بال بکناں۔ مور بال بکناں؟ او۔ ایشی چون مطلب من سمجھانا کموشی بارا؟ بارا، جیسے ڈوک مان کناں۔ ہاں۔ سائیڈ والا چکر رہی ننت۔ ہمیں دقت لگی کہتے ہیں۔ چکر رہی ننت ہو۔ ہاں۔ والا ہی دیا۔ اچھا، یا نیم کی والا ہی دیا؟ او۔ ٹوکرو؟ او۔ نہیں، ہم سو بڑا۔ مور کا بال۔ واہ، یار، زبردست محنت وارا ہو۔ پر کیپیں زہیرے لنٹ گسی بروانک دنتیں بے میلا، بے رنگ نگاہے گشینی بس پیچ و تاباں گیابان ءَ۔ ارواہ سہاری مستاگاں باندات بزرگیں پاناتا۔ ارواہ سہاری مستاگاں باندات بزرگیں پاناتا۔ بچ کند ترائیناں رنجاں تئی سر ریچاں عذاباں گیابان ءَ۔ بیا بیا کہ زمانگ پاد شو پہ تئی شوہازا پد گردانے۔ درود گلیں چاروکاں، امیت کناں شما وش و برابر و ترنگ و درائے۔ مرچی ما اتکیں گلانی سرا۔ مرچی ما ادا گونڈو گونڈو چارگا ایں، ما کہ مرگا پانگا ما پرس کنگا ایں۔ او اے ساعتا ما نشتگیں، من و میرو ایں، کچکے مئے ٹاگا ایں، اشکرانی ایں۔ او میرو، تو زانے کہ اے چی اے؟ چی اے؟ بار اے؟ چی نزانے؟ اے ٹاگار، ٹاگار۔ او گلیں چاروکاں یک ٹاگارے۔ ایشیا مردم چوناہا کرے سادگیں بندے کہ سادہ، بلے چوناہا ایشیا چلک بریساں۔ چلکاں مطلب پدا چلکاں کہ بریساں پیش سرا، پدا چلکاں مطلب سے چار چلک جگہ زیراں، ایشی چا برستگاں۔ پدا سے چار چلک بریساں، یک ٹاگارے اڈ کناں۔ مطلب چس اے سادیں سے جگہ برستا، نی یک ٹاگارے اڈ بیتا۔ او ایشی سروکا، اے ادا زنڈ بیان بیاو، زنڈ بیان، زنڈ بیان، ادا کہتے ہیں بارگ بی۔ بارگ یا ادا، گڑا ادا کہ بارگ بی، ایشی سرا چا چوشیں چا شنگ شانگی۔ مطلب اے انچیں وعدہ کو جانا جانا چکر نہیں، گڑا توار کم۔ اے چی؟ ٹاگار، ٹاگار۔ گلیں چاروکاں ہمیشہ ٹاگار۔ نی مکائیں، ایشی نمک ای چی؟ ای اشکرانی کی، اشکرانی کی۔ مرگا بالد مور نشتگا۔ ہے، ہے، ہے۔ تو انکو بھی کو کیمرہ دے مدیر نا۔ اشکرانی کی۔ اشکرانی چوشیں کہ اشکرانی چوشیں کہ پیش زیراں، پیش زیراں، پیشاں تو پات گپاں، پات گپاں گڑا اے جاگہ مطلب پات بیت۔ او ایشی اے نیمگا بریساں، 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 بریساں کاں ادا۔ گراں، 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 تو بریساں کن تو کیا کانتی، اچی لکی، اچی لکی، ہچ مہ بریساں، یک پات کینا۔ گڑا ایشانی یک نیمگی مطلب ادا چو شکاں۔ دادا لنکوک ویڑی۔ لنکوک آڑی گڑا ایشکرانی چہ چو شچا۔ او یک نیمگے گونڈ بی، یک نیمگے دراج۔ گونڈیں نیمگ مطلب چہ تئی لنکوئیں، چو چو تو مان کن تو ڈوکی یا کہ سنگے، گوش تریناں۔ تریناں، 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 یک نیمگے یلہ دینتی، آ، ای نیمگ لنکوک تو کئی، ای نیمگ یلہ بی، یلہ بی ڈوک رو ہمودا کہ مور نشتگاں، مور بال کناں۔ ای بی اشکرانی، آ بی ٹاگار۔ چشما اشکرانی کی جانی، گلیں چاروکاں پیش داریں کہ اشکرانی چون جانا نا؟ تو بی ذکر اینگو بی۔ ایو درا۔ سنگانی بشارت پوشاکاں عذرانی ہدا۔ گلیں چاروکاں اے اشکرانی کے ساتھ ہیں۔ پاتریں، چیرگاں ڈوکا مان کناں، چو تریناں، سنگانی بشارت تریناں، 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 چا؟ چا مرگا بال کو۔ اے بی اشکرانی کمال۔ بلوچانی یک ہما وعدہ کہ گلہ مرگا پانگ باں، گڑا اشکرانی کی اڈ کناں۔ تو میں کر کہتے ہیں وجہ ٹاگار۔ اے ٹاگاری۔ کہ ما شمار پیسر گوشتگ کہ چو چو برستگیں چیزے ٹاگار چو کہ چی سارک بارگی دیکھا، اگر میرے لگی ترا چی سارک بارگی۔ ترنا، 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 چا؟ اوئے نہ تو۔ یہ عرابا۔ چاروکاں اے ٹاگاری ہو۔ ٹاگار چوچا؟ چے ٹاگار؟ کور کنا؟ تریناں۔ گلیں چاروکاں اش مئے ٹاگار، اش مئے اشکرانی۔ منتوار، سلامت باتے۔